Anda, ya bodi? Ya tiang gua. Ina tiang, Maria. Ɛn tori cɛ bi jɔ cäŋ mi di bɛ kara? Tori bi bara bi cäŋ 16. Oh, cäŋ kä 16. Min ti thi̱n ɛ ɣöö to̱r muɔ̱k kɛ ben cäŋ kä 16. Kä ci buɔ̱k gua̱a̱ŋ a. Dagiga. Hello. Babe. Nyam mi lim lim, malɛ. Babe, ŋu la gi phone ɔ? Hä? Ma la gi phone ɔ? Hey, cä bakɛ jiɛn nɛ diɛ wɛ. Tëë di mal puɔ̱nydu? Mal puɔ̱ny ɛlɔ̱ŋ. Dom i̱ jɔwdu gɔaa ni nyiman an mali. Ɛ? Wala mi jɔwdu gɔaa ni nyam dɔr mal puɔ̱ny jɔw. Tɛ kɛn ɛ jɔw na mɔ tɛ ni wä ca liŋ gɔaa di ca̱ŋ kudɛ da. Wala jɔwdu ma ka̱a̱c liŋ i̱ yɛ puɔ̱ny la bɛ jɛ mar wa̱i̱ la gɔr mueŋ malaria kɛnɛ typhoid. Ki̱i̱n. Kɔn ku pa̱a̱r ɛlɔ̱ŋ, baby. Ɛ di la tɛk ma go̱o̱r dee la ji̱ ka̱n bä gɔaa wä ci yuat? Okay. Rial rɔ kä kɛ cäŋ kä 16 ban wä guɔ ŋa̱r kä East Africa. Ala ŋa̱r Australia ni. Cɛ bä thɔrɔ kiba dee kutɛ ni wä ne jar kɔn ɛ baby dee mɔ. Rial rɔ kä cɛ kɔn yut ɛ gur bä cɛ kɛ jɛ thilɛ miskilɛ. Kɔn dee ni ɛ tɛ ji̱n bä mithi bä liɛm ni jɛ. Kɔn nɔ kɔn ban bi mɔŋ ni thiɛ kä baay, ban bi mɔŋ ni thiɛ kä baay, baay bi yɔr kä. Kä jɛ gɔaa lɔŋ, baby. Gɔaa, gɔaa lɔŋ, sweetheart, gɔaa. Gɔaa lɔŋ, baby. Gɔaa, gɔaa, thank you. Oh, sorry. Min tɛ guam both. Tɛ kuat dul mi both. Dee bala ji̱ ci lɛ la wä biɛ ci ku dɔl yɛ la wä tɛ la lɔt cɛ la ruac bala ni niam da. La ji̱ wä ni ŋa̱ di ni tɛ ji̱ wä ni ŋa̱ di. Der la wä yɛ mɔ ruac kɛ telephone. Ji̱ rɔ la wä di wä guam la dee di la wä ruac ji̱. Ni cieŋ cien wala cien dee ji̱. Kɔn kɛ kɔn ji̱ cieŋ mɛ ta kɔn ani an ciek du. Ca wä nɛy ti kuëëni cikɛ bi la ruac kɛ telephone wä wur cɛ bi la ruac. Ci dee ruac kɛ telephone nhiamdä. Päni mi la go̱o̱r ɣä yɛ ji̱. Nɔmɔ ci mi guɔ ci raan dee ruac. Kuɛn ni ŋä wala kuɛn ni ji̱? Kuɛn di jiɛn kuɛn ni ŋä kuɛn ɛ kuɛn kulɛ kuɛn ɛ dhuaar. Bi kulɛ mɛ garaari cäŋ dee ŋän ciëën wala ciëën ɛ. Ji̱n aŋu di thaap bä kɛ nɔ yiŋä ji̱ walɛ lɔcɛ cɛ go̱o̱r kɛ gaak dee i̱ pär ji̱. Lueerɔ. Ɛn mem bi yɛn kä ti kɔn. Kakɛ nɛn i̱ cikɛ la min go̱o̱r bi kɛ la kɛ pɛl. Nä in ni ɣöö ji̱ ŋäc jɛ lɔcɛ wala cɛ gɔ̱r kɛ gak. Mɛ wa ben bi̱i̱nɛ kä kɛ jɛ ɣä yio̱o̱k kuɔ kä kɛ jɛ ɣä yio̱o̱k la. Cɛ mar kɔ dee wut na jakä mi jiɛk nɛ ni cɛ mar dee wut a ruac ni kun a kɛp kuɔ. Wut a mi dun a ca thok ni mi jiɛk nɔ. Cot bia gaa baba. Man dhɔaarä dee kulɛ jiɔ mal i̱ kɛ ɣöö ruac nan ca kuɛn ŋa̱c yɛn an gɔaa jɛn a tɛkɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö cä gɔaa ji̱n wut bi ruac nhiam ciëwdu kɛ ruac nan. Ɛn mɛn thilɛ mickilɛ bɛl bi jiɔ mal i̱ yɔ ŋuan luny cäŋ. Dɔlɔ. Young dɔlɔ. Abu dima. Dee dee ma. Ma dɔr nɛn bɛ tɔr ni mɛ nan thil ran dee wä dee mar dee wä lɛ pek duel ci ciek wä lɛ gaŋ duel wala ŋu. Kɛn ŋual ben kɛ ɛn tëëkɛ pur jaŋ mi cɛ rial kɛ dee kɔn bi lat. Ɔnɔ. Tëëkɛ lat mi jɛ kui̱ rɛɛk thɔŋ ni la wä dee kɔn thin. Dee kɔn tok wurun kɛ cɛŋ ɛn jɛl. Dee kɔn lɛt kä ca kuany thin. Ca gat rɛy cɔl i̱ Patuɔŋ ni ca kuany thin. Okay. Kɛ mi dɔ̱ŋ mi cɔl i̱ Mathiɔn. But my rɛydiɛn. Car bi dɔ̱ŋ ma. Car bi dɔ̱ŋ ma. Kä ŋun la rɛy ŋu thuɔk. Ma lɔc a cia bay. Ɔ mi ciek lɔc ti mi la rɛy ŋu ci thuɔk. Kɔn i̱ ciek ga. Ala arus ni rɛy ti cam. Ca ga kä jɛn tɛk a cuɔ. Ciek. Ciek ga ca ŋa yɔt kä lum däma. Cä telephone yɛ wä kap nhial. Cɛ cɔl i̱ baby, baby, baby. Ŋäni ci lɔcɛ yɛ ku jiäk. Ni wä bɛ wä lar ma ley ba den mua wä cäŋ. Jɛn tɛkɛ cuɔ̱ŋ. Ma jɛn cɛ gɔw ji̱n wi̱r bi telephone bi kap nhial. Nhial cɛ wi̱r. Ɛn mɛm thilɛ mickilɛ mua wä cäŋ ba den bɛ wä jiö ma ley. Thilɛ. Ci wä duŋ ba na. Ɔ ji̱ bä lar ni mɛn ma. Ɛn mɛ dee kɔn ni dee riam mɛ. Kɔn kui̱c kɔn rɔ gɔaa kɛ kɔn kɛ mani helɛ. Ɛn wut, ɛn wut ta̱a̱ mɛn bärɔw. Mɛn bärɔw. Mɛn bärɔw. Ji̱n puɔ̱ny mɛn ala ciek. Ciek ca jak köök. Ciek mi cia gaak, cia gaak. Jiök ni jɛ ɣöö ni nɛ. Cu nyuuth ɣöö ji̱n ti dhuk lɛr ji̱n wut. Ciek mi tek mi tɔɔt cia la töl ni ɛ wi̱i̱dɛ. Lɛr ni ɛ kac bi töl wi̱i̱dɛ bi duac bä. Kä mi cɛ bi tuɔɔp ɛlɔ̱ŋ bi jiök wër ci kɔn dak bɛ jiɛɛn. Cäŋ, cäŋ tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ɛ cäŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi nɛɛni. Ji̱n wut cu ciek jakä cuɔ̱ɔ̱ŋ mɔ, ya nɛɛni tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bä kɔn mi wi̱i̱du. Ji̱n min bi lat tɛ ŋi̱i̱cdɛ. Ɛn täämɛ ɛn bi kɔn thuɔ̱k ruacdɛ. Jiɛn bi wä kä jɛ. Aywa. Cuɔpdu thik kɛ riet mi tɔɔt mi cɛ lar. Jiök ni wä dhɔru. A däk ni yɛn. A däk. Jiök ni yɛ wër. Wä dhɔru. Tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ma. Cu nyuuth ɛ tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala wä ti mɔ wä cäŋ. Bä jiön ɛ cɛ däk. Wä di cäŋ ɛ tɛ jiök ni cɛ däk kap thar ru. Cɛ ni go̱o̱r thar. Cɛ thuɔ̱ɔ̱, cɛ thuɔ̱ɔ̱ dola. Cɛ bi jiɛn. Cɛ bi jiɛn bɛ luny jɔk. Wä. Ma mɛn cɛ ta̱a̱ den ŋa̱c wurɛ. Cɛ kuɛni kɛ bärɔw. Mɛn la wä. Bi nɔmɔ wä, bi nɔmɔ ben, bi nɔmɔ wä, bi nɔmɔ ben. La jiök ni cɛ däk. Jiök ni cɛ däk. Cɛ ni wër wä dhɔru. Ni jiɛ. Ji̱n a ji̱ raan a dollar system. A ji̱ raan a mi ŋa̱a̱th ni jɛ. Ŋa̱c yɛ ɣöö mi cieŋ la duɔ̱ɔ̱r. Kɛ gua̱a̱dɛ puc. Ŋän mi nan, ŋän mi wä cieŋ yɔɔ, bɛ wä jiɔ man to̱o̱ri can. Ma lec cɛ dueer ma ŋu ti ŋuan diaal ŋän guɔ̱r dee wä jiɔ ma lec. A dee la kɛ mual. Nɛn jɛ. Min te ni ɛn thi̱n kɛ wä ciek cieŋ ci dueer mi ciɛ jiɔ ma lec ŋäc yɛ. Bɛ nɛn ciɛ nan. Ci go̱r thuɔ dollar. A wä ni ji̱n a dee. Bɛ nɛn. Ji̱ wä ni ɛ wä dhɔru. Ci go̱r thuɔ. Ma ji̱ cieŋ ŋäc. Wär mini, mini, a tɛ. A thiak mini wä bɛ. Cɛ thuɔ, cɛ thuɔ. Bi nɛn mi bɛ kɛn ciɛ iläŋ lɛ cɛn wä. Dollar. Wä jiɔŋ ni wä. Ci go̱r thuɔ. Ey, kala. Cieŋ bɛ nɛn wanɛ wurɛ. Hey. Ga, ga. Nuɔri ga. Wut mi di̱i̱t mi cie wut dan. Ti ciek a nyuɔn. Ey, ruac ciek, ciek. Ci ley kul kuɛn ŋä di. Mɛn barɔw la ciek a bä, bɛ dak bɛ wä, bɛ ciek a dɔŋ bɛ wä. Kä wee dak ya. Cɛ jɛn jɛ wi̱dɛ ku yar. Kä wä dak. Kä ji̱ nuɔri. Kɛn kɔn gɔrɔ dee jal wi̱i̱ wät car thil mɛ. Mɛ mushkila ŋu dɔ̱ŋ a bap jɛ la ŋun ci go̱r biɛl ɛ bä ŋu? Nɔnɛ kɛ bap. Nɔnɛ kɛ bap wal tɛ mɛ dɔ̱ŋ mɛ lɛr ni ɛ. Ta̱a̱ lät dee kä bi̱i̱n dɛ kɔn cie jiök inɔnɛ kɛ bap a ta̱a̱ lät diɛn. Cin ji̱ nyun wala cin bi̱i̱n di kɔn la wä dee inan kɛ wä kin mɛ di nɛ kin thuɔ̱ɔ̱ thin yin. Dee ŋän inyun di kä ci nan yan kɛ bap. Bi̱i̱n la wä kin thuɔ̱ɔ̱ kɛ lak diɛ. Dee thuɔ̱ɔ̱ kɛ lak diɛn ni kä ŋuɔt alak. Lät ni ɛ ŋä mɛ tɛmɛ lɛ rɛy dueer, ɛ ŋä mɛ tiac cäŋ kɛ. Ɛŋu dee kakɛ diet tɛ ŋu la rɛk ɔ? Kä ŋu ci ŋä la ŋun dee duɔ̱ŋ kɛ thaani. Kä ni ca lɛ bi bap. Wut ji̱n. Guɛ jɛ pɔk gua̱c cu thi̱n wä ni ji̱n kuran guɛ jɛ ni ɔ di niɛn thi̱n bä. Ala wä ci rɔ lo̱c ciëndä. Hä? Di wä lo̱c ciëndä ji̱n. Hä? Ji̱n mi yɛn nɔ gɔaa puc mɛ. Ɔ ni kuat duɔ̱ŋ kɛ thaani lo̱c bi mi lɛ bap. Cu lo̱c ciëndä muc. Nan yɛn kɛ jɛ ci wä tuɔk ni ji̱ ciëndu. Thaap ji̱n thaap la ben ŋä. Hä? Ɛŋu ki, ɛŋu ki bi thuk bap? Mi yɛ ŋa̱c yɛ wä raan lali bi thuk bap ji̱n. Wä ji̱n wä bi niɛn jɔr kɛ gua̱c cu thi̱n wä ni nyin kuran. Ji̱n wä ji̱n, ji̱n. Kala ku jiɛn, bi jiɛn ciɛn mi. Ji̱n ci go̱r thuk. Can da̱a̱. Bi jiɛn, bi jiɛn. Ɔ jiɛn lɔ mui. Ji̱n ma. Ɛlɔ ni kuat duɔ̱ŋ kɛ bap, duɔ̱ŋ kɛ bap jɛ lɔ wun lo̱w bi lɛp lɔ tuun ni ŋä. Di̱n tuun ciɛn ji̱n, ji̱n. Jiɛn nɛ. Tendang, tendang, ya tuo. Jin, jin. Tendang, tendang, tuo mɛ wai. Wede. Tang cek, cek. Wede. Ŋän diŋ tu ciek, ciek dee ŋän. Mɛ wur nyɔ ben, mɛ wur nyɔ ben ciek dee mɛ. Mɛ yan dak ɛ. Thilɛ wur mɛ gɔaa mɛ ŋän bi nyɔ jek. Ni ŋän an gɔaa. Na wä man cikɛ cop ni wä dikɛ tum ni cɔk wi̱i̱n cäŋ. Kuɛŋ la cäŋ ni jiɛn mi thil wä yaŋ wä mu cop mi gɔaa di man wä dola. Mi yaŋ wä mu cop mi gɔaa, mi yaŋ wä mu cop mi gɔaa. Ŋän dɛŋ ya, dɛŋ ya ciɛn ŋän dee bap dɔŋ caŋ lɛ bap. Dee ŋä pɛn ruac, tɛk wur mi amɛ pɛn ruac rɛy nuɔrɛ mɛ. Dee ŋä pɛn ruac telephone, mɔ di ya luäŋ ti. Ari, ari, nyam mi ka kui̱ ŋuan luŋ bari. I am not I am not useless, even nameless, and I'm beautiful.